Hai, ripengrang, sakantikon namchaksoa da·alni gitalgipa video-ona. Andagimin ripengrang, da·alni videode bilongen duknimo. Nibo ia ambi butchuman indakpile maidakgipa sabisian ong·engamo. Iani gimin da·alo na·simangna video-ko ra·baaha. Ia video-ko ra·bani miksonganide, saoba ia indake sagiparangni samko man·naba donga ong·gipachi. Saksa brother-ni Facebook page-o share ka·ako nike angaba iako share ka·atenga. Na·simang ia sabisiko ma·sigenchim ong·ode, na·simang jerangan ojarang niksogenchim ong·ode, maidake saenga, maidakgipa sabisi, iarangni gimin haida ma·sinaba donga ong·gipachisa anga ia video-ko na·simangna share ka·atenga. Ma·sigenchim ong·ode, ia ambi butchumana samrangko tarie on·china gita na·simangna ia video-ko ra·baamo. Uni gimin na·simang saoba ia sabisini gimin ma·sia ong·ode aro samrangko man·a ong·ode, tarie on·atode nambegen aro kobor on·atode nambegen. Maina ia sabisini gimin bang·a hospital-rangchi aro samachikrangko ra·e jakkaloba namjaenga ine mingna brother-ni aganatako na·simang knana gita man·gen. Uni gimin da·o na·simang joljol ia video-ni clips-ko niangchengbo. Maidake saaha, maidake a·bachengaha, iani gimin ma·sie ra·na gita man·gen. Hai da·o joljol video-ni clips-ko niangchengna. Manderang ian dakgipa sabisirangoniko saobarang badiaba oja kamal dakgiparang man·a dongama? Ia doktorrangni aganani gitade a·ningoni ong·bagipa ja·dilni ming manderang, doktorba agana aro manderangba indake agana. Iako chinga man·a dipetde oja kamal dakgiparangchi sane niengaming. Indiba da·o dipet ia namna man·kujaenga. Indiba manderang saoba ian dakgipa saanirangko namatna man·genchimode aro namatako nikgenchimode na·simang comment ka·eming aganatpaode mitelbegenming. Iade angni niotanggipa ong·a. Bia indakpile ia saaniko man·emingnan kosto ong·enga. Cha·na ringnaba name cha·na ringna gita man·jaenga, rang·sitanio gingting dapchanggitani gimin rang·sokjaenga, bilongen neng·nikanirangko man·enga. Sana bananiko on·jok, indiba sananiko on·omangba namatna gita ine neng·enga. Bini saaoni da·ona jasarangni gita ong·ginok. Jasarangni gita ong·aonin da·ona mamungba on·tisaba komiatna man·jaenga. De, nisoenggipa sakantikon mitela. Ripengrang, da·o na·simang video-ni clips-ko nikbaaha. Na·simang saoba ia ambini saaniko ma·sigenchim ong·ode, ia brother-ni agana gita na·simang u·iatpaode nambegenmo. Saoba ojarang ia video-ko niksoe ma·sigenchim ong·ode, na·simang ia ambina samrangko tarie on·na gita man·genchimmo. Uni gimin ripengrang, indakpile kosto aro duknimo ia ambi butchumana. Maidakgipa sabisian, anga an·tangde da·osa nikchenga. Uni gimin na·simangba name video-ko nikna sikgenchim ong·ode, anga description-o link on·atenga. Ia brother-ni Facebook page-ni link-ko, na·simang uchi napange mingna full video-ko name dake ma·sie ra·na gita, nina gita man·gen. Uni gimin na·simang uni video-chi napange jekon anga link on·atengachim, ua link-ko click ka·e napange mingna rongtale video-ko nina gita man·genmo. Andagimin ripengrang, da·alni videode iarangsan ong·aigen. Da·sio agangimin gita saoba ia saaniko ma·sigiparang donggenchimode, na·simang samrangko tarie on·atna gita man·gen aro contact ka·na gita man·genmo. Uni giminsa anga ia video-ko na·simangna share ka·atenga. Duk ong·chakamo ia ambina, indakpile maidakgipa sabisiko man·e indake dake dongengachim. Iani gimin saoba namatpana man·gipa donggenchim ong·ode, nambegenchim inesa anga ia video-kode share ka·ataia. Uni gimin da·sio agangimin gita na·simang anga description-o link on·ata, uchi napange mingna full video-ko rongtale nina gita man·gen. De, sakantikon mitelbea, na·simangni gamchatbegipa somoiko gale ia video-ko chakchike nisoanina. Sakantinan, bye bye.